Labban bītan, mes asmai na stāgan, teinū mes asmai na stāgan, sta ast stāgs, mes asmai na stāgan, be stwi na aīnan stāgan ast stāgas tīgelis, be na kittan stāgan ast stāgas tīgelis. Tēt be mazīmai ebdirītun, ka mes wīdimai ezze stāgu, ka mes wīdimai ezze stāgu. Ezze stāgu mes wīdimai stāgas tīgelins. Tēt dabber stawīdan wāran anzōnan. Sta ast wārs anzōns. Sta ast wārs anzōns. Be lappai be wippjai krūja iz anzōnan en stāgan.